ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱤᱝᱨᱮᱡᱤ ᱱᱟᱣᱟ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱣᱲᱤ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 2 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱱᱳᱴᱤᱥ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ-19 ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱮᱨᱤᱭᱮᱱᱴ ᱳᱢᱤᱠᱨᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱟᱨᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ 15 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱟᱪᱚᱠ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱥᱠᱩᱞ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ, ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱚᱲᱦᱚᱱ ᱛᱷᱩᱠᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱭ ᱨᱮ 50 ᱡᱚᱱᱟ ᱟᱛᱮ ᱚᱯᱷᱤᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱩᱵ ᱡᱩᱞᱩᱯ ᱥᱮᱞᱩᱱ, ᱯᱟᱨᱞᱟᱨ, ᱥᱩᱭᱢᱤᱝ ᱯᱩᱞ ᱵᱚᱱᱫᱷᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱫᱚ 1 ᱯᱷᱮᱵᱽᱨᱩᱣᱟᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱴᱷᱮᱞᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ 200 ᱡᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ 50 ᱡᱚᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱮᱢᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱟᱹᱨᱤ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ 15 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚ ᱜᱮ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨ ᱟᱹᱨᱤ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱷᱤᱲ ᱨᱮ ᱟᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱥᱟᱱᱤᱴᱟᱭᱡᱟᱨ, ᱢᱟᱥᱠ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱣᱦᱟᱨ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱨᱤ ᱡᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱴᱩᱨᱤᱡᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱚᱯᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱠᱷᱚᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱩᱠᱩᱴᱢᱩᱱᱤᱯᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱵᱮᱵᱽᱥᱟᱭᱤ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ইয়ে হয়ে গেলাম, হ্যাঁ, ব্যর্থ হয়ে গেলাম। এই যা ভেবেছিলাম যে বছরের কিছু একটা রুজি রোজগার করব বা সংসার চালাবো, হ্যাঁ, স্টাফকে বেশ একটা ভালোভাবে রাখবো, সেটা একবারে চলে গেল। এই সময় আমাদের যদি আবার 1-1.5 মাস এটা চলতো, তাহলে আমরা ভালোভাবেই রুজি রোজগার করতে পারতাম, বা এইটা নিয়েই আমাদের চিন্তাধারা ছিল আর কি। যে মুকুটমণিপুরে এইরকম একটা ঘটনা ঘটে যাবে, এটা আমরা কখনো ভাবতে পারি না। কারণ আমাদের ব্যবসা এইটাই, মুকুটমণিপুর এই নৌকো নিয়েই আমরা পড়ে থাকি সারা বছর। কারণ এটা যে চলে যাচ্ছে, মানে তার জন্যে যে আমরা এতই দুঃখিত, একেবারে মানে শেষ হয়ে যাচ্ছি আমরা। এটার হস্তক্ষেপ করুন মুখ্যমন্ত্রী, আমাদের মমতা ব্যানার্জিকে আমরা ইয়ে করতে বলতে চাই যে দেখুক আমাদের এই চিন্তাধারাটা একটুকু, কারণ একবারে আমরা তো শেষ হয়ে গেলাম। যাতে আমাদের কিছু করা যায় বা করতে যদি পারেন কিছু, তাহলে আমাদের খুবই ভালো হয়। ᱫᱮᱣᱪᱟ ᱯᱟᱪᱟᱢᱤ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱱᱟᱴ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱢᱚᱦᱚᱞᱟᱜ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱣᱲᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱚᱱᱚ ᱰᱮᱯᱩᱴᱮᱥᱚᱱ ᱮ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱳᱵᱷᱤᱰ ᱵᱤᱫᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱯᱨᱚᱛᱤᱱᱤᱫᱷᱤ ᱰᱮᱯᱩᱴᱮᱥᱚᱱ ᱛᱟᱞᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱪᱟᱞ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱨᱵᱷᱩᱢ ᱨᱮᱱ ᱰᱤᱮᱢ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚ ᱢᱚᱱᱛᱨᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱢᱳᱨᱟᱱᱰᱟᱢ ᱨᱮ ᱫᱮᱣᱪᱟ ᱯᱟᱪᱟᱢᱤ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱯᱷᱤᱯᱛᱷ ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱷᱳᱥᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱴᱴᱟ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱧᱟᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱯᱟᱴᱴᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱯᱩᱞᱤᱥᱟᱜ ᱡᱳᱨ ᱡᱩᱞᱩᱢ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱴᱴᱟ ᱧᱟᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱟᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱥᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱜᱨᱟᱢ ᱥᱚᱵᱷᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱮᱸ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱢᱟᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱫᱟᱹᱵᱤ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱫᱚ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮᱱ ᱯᱩᱨᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱡᱮᱞᱟ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱨᱚᱛᱚᱱᱞᱟᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱰᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱳᱭᱮᱵᱤᱱᱟᱨ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱫᱟᱭ, ᱨᱚᱛᱚᱱᱞᱟᱞ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱫᱚ ᱮᱨᱮᱥᱴ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮ ᱫᱟᱲ ᱢᱟᱠᱟᱲ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱚᱞᱤᱭᱟᱹ ᱜᱟᱶᱛᱟ ᱯᱚᱪᱷᱤᱢ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱪᱟᱸᱜᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ 3 ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱯᱟᱨᱥᱮᱛ ᱢᱟᱹᱱ ᱴᱤ ᱥᱤ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱟᱨ ᱥᱩᱛᱨᱮᱛ ᱢᱟᱹᱱ ᱫᱤᱡᱚᱯᱚᱫᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱱᱳᱴᱤᱥ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ 2021 ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱮᱱᱮᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟᱵᱚᱱ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱝᱜᱚᱞ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱛᱩᱲᱠᱩᱞᱩᱢᱟᱹᱢ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱥᱤᱝᱨᱟᱭ ᱴᱩᱰᱩ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱮᱨᱣᱟ ᱟᱹᱨᱤ ᱚᱱᱚᱞ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱜᱩᱦᱤᱨᱟᱢ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱨᱩᱥᱤᱠᱟ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱨᱟᱢᱯᱚᱫᱚ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱮᱛᱟᱝ ᱡᱤᱣᱤ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱷᱤᱨᱮᱱᱫᱨᱚᱱᱟᱛᱷ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱚᱪᱤᱱ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱠᱷᱚᱸᱫᱽᱨᱚᱸᱫᱽ ᱚᱱᱚᱞ ᱥᱟᱫᱷᱩ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱨᱤᱥᱟᱨᱪ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱡᱚᱫᱩᱱᱟᱛᱷ ᱴᱩᱰᱩ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱠᱟᱞᱤᱪᱚᱨᱚᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱥᱮ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱜᱟᱭᱟᱱ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱨᱩᱯᱪᱟᱸᱫᱽ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱰᱚᱦᱤ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱜᱳᱨᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱦᱱᱤᱢᱟᱞᱟ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱤᱭᱩ ᱥᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ ᱮᱣᱟᱨᱰ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱱᱚᱛᱤᱭᱟᱹ ᱤᱛᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱨᱮᱰᱤᱭᱳ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ᱾ ᱨᱟᱢ ᱥᱩᱱᱫᱚᱨ ᱵᱟᱥᱠᱮ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱥᱤᱨᱯᱟᱹ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱢᱟᱹᱱ ᱚᱧᱡᱚᱱ ᱠᱚᱨᱢᱚᱠᱟᱨ, ᱡᱟᱝ ᱵᱟᱦᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱱᱮᱵᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱵᱟᱹᱠᱨᱤ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱵᱽᱥᱟ ᱵᱟᱹᱱᱤᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱨᱳᱡᱽᱜᱟᱨᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱱᱟᱴ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱮᱠᱟᱞ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱢᱟᱪᱮᱛᱟᱹᱱᱤ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟᱹᱱᱤᱡ ᱥᱚᱝᱜᱷᱚᱢᱤᱛᱨᱟ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱩᱥ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱨᱮ ᱡᱮᱨᱵᱟᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱲᱚᱭ ᱮᱢᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ ᱟᱨ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤ ᱢᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾